Pertama, Abuya, bagaimanakah untuk mengatasi anak-anak kita supaya tidak benak hatinya dan tidak keras karakternya, supaya cinta kepada Allah dan Nabi-Nya, serta syariat Islam dan takzim kepada kedua orang tua? Bagaimana solusi dari Abuya? Kang, bagaimana caranya mendidik anak yang keras hatinya, bisa jadi ahli ibadah, bisa jadi anak yang saleh atau yang salehah, bisa patuh kepada orang tua? Bagaimana caranya? Caranya ada pada Nabi langsung. Apa kata Nabi? "أدبوا أولادكم على ثلاث خصال." Kau ajari anak-anakmu tiga. Ha, nyan dari Nabi langsung, kon dari lôn. Maka nyang geutanyong nyoe langsung Nabi nyang jaweueb, Rasulullah nyang jaweueb. "أدبوا أولادكم على ثلاث خصال." Kau ajari anakmu tiga. Pertama, حب نبيكم. Kau ajari mereka kecintaan mereka kepada nabi-nabi Allah. Ajarkan ni Nabi Adam, ni Nabi Idris, ni Nabi Nuh, ni Nabi Isa, ni Nabi Musa, ni Nabi Ibrahim. Ajarkan kepada mereka. Meunyoe jeuet geutanyoe tapeurunoe, leubeh göt lom. Ureueng chik nyang peurunoe leubeh jroh lom. Neupeugah di ubak aneuk, "Neuk, nyoe Nabi Adam nan jih. Nyoe aneuk, nyoe makhluk nyang peurtama, manusia. Nyoe nèk geutanyoe. Hai neuk, nyoe Nabi Nuh, hai neuk. Nabi Nuh nyoe umu 950 thon, neuk." Kadang-kadang na beberapa ulama laén meunan, "Oh, nyan ateueh kapai nyoe ketika terjadi banjir." Meunan cit peurunoe Nabi Ibrahim. "Hai neuk, nyoe Nabi Ibrahim. Nabi nyang na syariat Nabi Ibrahim na bak geutanyoe. Tawaf lé Nabi Ibrahim nyang po." Meunan-meunan cerita bak aneuk geutanyoe mandum. Maka pesan Nabi yang pertama, ajarkan anak حب نبيكم, ajarkan kepada mereka cinta kepada Nabi. Dengan kecintaan pada Nabi itulah akan mereka pelajari sedikit demi sedikit bagaimana cinta kepada yang menciptakan Nabi. Siapa? Allah, ya. Teuma teungku, lôn hanjeuet teungku, aneuk teungku hana ileumèe. Oh, jok bak dayah. Dayah jiôh, teungku. Jok bak balè. Balè hana, teungku. Jok bak teungku imum. Teungku imum teuma sakét, teungku. Ah, nyan ka. Ha, nanti ho tajak man tu. Kirém ju keudéh aneuk di Labuhan Haji jeuet, ya kan? Nyang toto inoe kan, ha? Ha, kirém ju aneuk. Oh, mak, mak. Aneuk geutanyoe meunyoe alim, meunyoe alim ayah aneuk geutanyoe, droeneuh meurumpok pahala rayeuk lam bumoe. Ya kan? Geukirém lé aneuk, "اللهم اغفر لي ولوالدي." Ya. Meunyoe aneuk hantom seumayang, sabe ngon game laju-laju. Ya kah? Hantom seumayang. Ka, pertama, yang kedua, حب أهل بيتكم. Kau ajarkan anak agar anak bisa mencintai kalian. Meunyoe masa kamoe beuet-beuet di Labuhan Haji nyoe, watèe beuet bée nyoe, kamoe Idul Fitri, Idul Adha memang geuyue lé ureueng chik. Ha, Habibi, jak keudéh bak paman keudéh, salam paman, uroe raya. Habibi, jak keudéh bak makcik, makcik uroe raya. Meunan kamoe peurunoe jameun, nyan hana lé jinoe. Maka jih di pat-pat na syedara sakét, geutanyoe meu'ah aneuk, hana paman teungoh sakét kolesterol, ka trép 2 thon, mungkin tak teuk kulét. Ha, meunan ju peugah bak. Ya kan? Nah, yang ketiga kata Rasulullah, "وقراءة القرآن." Ajarkan anak untuk bisa baca Al-Qur'an. "فإن قراءة القرآن ظل يوم لا ظل إلا ظله." Karena bacaan Quran akan membawa naungan di mana nanti tak ada naungan di yaumul qiyamah. Nah, padum boh mak indikasi dari Nabi bunoe? Lhèe boh. Neupeurunoe aneuk beuh? Lhèe boh. Pertama, ajarkan mereka mencintai nabinya, ajarkan mereka mencintai keluarganya, ajarkan mereka bisa baca Al-Qur'annya. Habis tu apa? Ha, meunyoe hana anseb leumèh, peuduek bak dayah tu. Jok péng bak teungku. Peugah ju, teungku, teungku, nyoe péng 5 juta. Cok ju teungku, nyoe hadiah lôn, meunyoe na aneuk lôn teungku batung teupot ju. Nyoe ka melanggar HAM. Hak asasi manusia. Ha, maka jih le gurèe-gurèe lam penjara nyoe. Silakan.